सिर्फ आने का तेरा है इंतजार, सिर्फ आने का तेरा इंतजार, क्योंकि तू जब ले जाएगा सामान मेरा, क्योंकि तू जब ले जाएगा सामान मेरा, तो मेरा बच्चा स्कूल जाएगा, मैं उसकी ड्रेस लाऊंगा, मैं उसकी किताबें लाऊंगा और नई दुकान बनाऊंगा। बहुत पैसे कमाऊंगा मैं, बहुत पैसे कमाऊंगा। मालिक नमस्ते। का रे भाई, यो टाइम है थारे आवा रो दुकान पे? कतरा ग्राहक मेल हमारे आए, तू अतरा लेट आगा तो कैसे काम चालेगा? पया काटूंगा अबे लेट आयो है तो। 8 बजे दुकान खोलनी पड़े, 8 बजे दुकान खोलनी पड़े यार हवेरे में, ने अबार तू 12 बजे आई रो है। काल ती असू काम नी चालेगा, ने कें गयो तो असो तू 12 बजे आई रो तो? मालिक, मुझे थोड़ा मारे काम थी, अस्पताल गयो तो, अबे नी करूंगा, पैसा मत काटजो, रोज जल्दी आई जाऊंगा मूं। हाँ, ने फटाफट काम कर। हो मालिक, करूं। हवेरा हवेरी मोड़ा आवे, काम नी करे मारा बेटा। अरे आओ कस्टमर आओ, आपने कई चाहिए? अरे माने दई दो थे एक लिम्का री बाटल, वा भी 2 लीटर वाली। अरे यार, 2 लीटर वाली बाटल कोनी है मा कने, 1.5 लीटर वाली है वा दई दूं? चलो वा दे दो। छोटू। जी मालिक। भैया के लिए एक 2 लीटर वाली कैन लेके आओ माजा की। अरे माजा री नी चाहिए यो, लिम्का री चाहिए, लिम्का री दो। अरे हाँ, लिम्का की लेके आ जल्दी। जी मालिक, आप और सामान लिखिए, मैं निकालता हूँ इतने। का रे मुकेश, तू 2 लीटर वाली बाटल, 1.5 लीटर वाली बाटल लई रो ने, आपणा कने अतरा पया कोनी नी? हाँ यार मुकेश। अरे हीरालाल, पन्नालाल, थे दोई टेंशन मत लो, आज पयो थाणो भाई देगा, जो लेणू है ऊ लो। कोई बात, तो सेठ बा एक 2 लीटर री माजा री बाटल दई दो। 2 लीटर वाली तो नी है, 1 लीटर वाली दई दूं? अरे हाँ, 1 लीटर वाली दई दो, टेंशन मत राखो, पैसा आज थाणो भाई देगा, जो लेणू है ऊ लो। छोटू, लिम्का पैकेट जल्दी भिजवाओ और 1 लीटर की माजा है ना अपने पास, वो भी दे देना। भैया आज बहुत फार्म में चल रहे हैं, भैया के पास बहुत सारा पैसा है आज। ए भैया! अरे कई मारी आड़ी ती यो नी, इने भी दई जो, इनी नाना सोरा ने। हो, दई दांगा, दई दांगा। कई रे पन्नालाल, आज अणी मुकेश कने पया नरा है तो खर्चो कर रो। नी तो यो अतरो महा कंजूस है यो। कदी 1 रुपया रो खर्चो नी करे यो। अरे, क्यां न क्यां ती पया आई गया वेगा हर कने, तो खर्चो करे रो, नी तो यो सबती बड़ो कंजूस है गाम में। ने बाटलां भी देख तो कसी पया पया वाली ले रो, 1.5-1.5 लीटर ने 1-1 लीटर। मूं तो कही रो थने के जो थने आज चइए नी हगरू ले लीजे। पया यो देगा परबारो, आपणे कई करनू है। हाँ यार, सही कही रो। कई वातां कर रा का रे थे दोई? ए! कई नी, कई नी। हाँ, तू ले, सामान ले। ने 50 चिप्स रा पैकेट भी दे दो, कई दुकान वाला। 50 चिप्स रा पैकेट? छोटू, 50 चिप्स रा पैकेट कर भैया वाते। घणो बड़ो ऑर्डर है भैया रो। अरे आज मा कने नरा पया है, जो लेणू हो ऊ लो। दुकान वाला थे कई ले लो, मारा आड़ी ती, पया मूं दे दूंगा, ठीक है नी? लो सेठ बा, अणी बैग में भरी दो हगरो सामान में। लो भैया, ले जाओ यो थाणो बैग। पैसा बता दो नी। पैसा वया ने, 1.5 लीटर बन रहा है, 1 लीटर ने 50, ई वया 3000 रुपया, दई दो मने। बस खाली 3000, 5000 रुपया दूंगा, रुको। लो, ई 5000 रुपया लईने ऐश करो। अरे भैया, घणा पैसा वारो यार, जस तो थे। ए भाई छोटू, चल बैग गाड़ी में रख के आ, हमारी बाहर गाड़ी पड़ी है, जा। जा छोटू, भैया का बैग गाड़ी में रख के आ। जी मालिक। का रे मुकेश, थे तो घणो आइटम ले लीधो नी यार, अतरा पया क्यां ती आया, राज तो खोल। थाणा दोई ने मजो आयो नी बस। का हीरालाल पन्नालाल, आयो नी मजो? बस तो फेर, थे पया रू कई लेवा ने टेंशन लई रा, मूं ई दीदा न पया। अरे पर फेर भी बता नी मुकेश, क्यां ती आया अतरा पया? वा, चल थे अतरू पूछी रा हो तो लो कई दूं। यो ले थारो पर्स, वा वाटे पड़ी गयो तो, अणी में नरा पया था, हगरा पया अणी ती ज वापरिया में। मारो पर्स। मतलब तू ई जतरा भी पैसा 5000 इन दीदा, ई मारा पैसा था? हाँ, थारा पैसा तो था।